Yo, what's up, John? Balik lagi deng torang di sini, Below 2 Minutes. Dengan saya Richie, deng ini Rucil. Kali ini akan torang bahas topik yang lagi gres. Tapi sebelum itu, jangan lupa subscribe, like torang pe channel supaya lebih banyak konten-konten yang torang sajikan, lebih banyak topik-topik yang boleh torang share for ngoni supaya jadi pengetahuan for torang semua. Oke, check this out. Ya, berhubung si bocil so pigi, jadi kita sendiri yang temani pa ngoni. Kita coba mo tanya ni dia, apa ngoni kenal ndak dengan yang namanya Abang Brendan Greene? Mungkin belum familiar, belum kenal, belum pernah dengar sekalipun, apalagi tahu depe orang bagimana. Cuma kalau ini permainan yang satu ini bagimana? Paling ngoni so tau, paling ngoni so hafal, paling ngoni so dengar, deng pastinya mungkin ngoni so pernah bermain atau mungkin sekarang ngoni sementara bermain. Entah mo anak-anak, mo remaja, laki-laki, perempuan, tanta, om, oma, opa, pasti pernah bermain ini game ni dia. Players Unknown Battleground atau disingkat dengan PUBG. Nah, PUBG ini adalah game yang booming beberapa tahun terakhir ini dia. Game online third shooter person yang melibatkan beberapa player sekaligus di satu arena dengan penyajian grafis yang halus plus membutuhkan skill dengan teknik bermain yang tinggi. Kembali pa si Brendan Greene tadi. Kalau ngoni neng tahu, ini si Brendan Greene ini sebenarnya dia yang menciptakan atau dia yang bikin ini game ini dia. Balik permainan PUBG ini dia ada si Brendan Greene yang jadi depe kreator. Nah, si Babang Brendan Greene ini dia itu aslinya dari Ireland, Irlandia, tepatnya dari kota Ballyshannon. Dia lahir tahun 1976, jadi depe umur sekarang sekitaran 44 tahun. Sebelum jadi programmer game, ini Om Brendan dulunya ini awalnya dia seorang fotografer dan programmer web. Sebelum akhirnya dia balik kanan, banting setir, kong iko depe passion jadi programmer game. Sebelum dia ciptakan PUBG ini, dia so pernah bikin satu permainan depe judul DayZ Battle Royale yang konon depe game ini juga sukses waktu itu. Game PUBG ini konon katanya dia ciptakan karena terinspirasi dengan buku yang berjudul Hunger Games. Ini buku juga pernah viral kang waktu itu kang, waktu beberapa tahun lalu. Deng terinspirasi juga dari film Battle Royale 2000, di mana kedua film dengan buku ini, depe jalan cerita mirip-mirip dengan PUBG, melibatkan beberapa orang yang bertarung dalam satu arena, terus yang terakhir yang bertahan hidup itu yang jadi depe pemenang. Pada awalnya juga Brendan ini dia ndak sangka kalau depe permainan ini dia akan mau booming, akan mau meledak dengan dimainkan oleh jutaan orang di seluruh penjuru dunia. Bahkan pernah tercatat jumlah pemain aktif dalam sehari itu mencapai 500 ribu orang yang online. Adapun yang download di smartphone ini mencapai lebih dari 100 juta kali di-download. Wadidaw. Kalau total dia pe pemain aktif, entah itu smartphone, entah itu konsol, entah itu PC, mencapai hampir 400 juta pemain. Itu data tahun 2019 lalu. Kurang tahu sekarang apa bertambah atau kurang. Eh, si bocil datang lagi, John. Beberapa istilah yang ada dalam PUBG ini juga dibuat bukan tanpa alasan atau cuma mengada-ada. Contoh yang istilah chicken dinner, di mana istilah ini ternyata memang betul-betul nyata yang terjadi di tahun 1930. Waktu itu muncul krisis ekonomi, di mana pada masa sulit itu, kalau ada orang yang menang bermain judi, pe doi hasil judi tu dia dorang bli akang daging ayam for dimakan pada saat dinner. Dan saat ini game Players Unknown Battleground ini so disejajarkan dengan game-game tenar lainnya ni, macam Dota, Defense of the Ancient, atau ndak Counter Strike. Game ini kemudian akhirnya diambil alih oleh developer game berasal dari Korea bernama Bluehole. Kong dorang dapuk ini Brendan Greene sebagai posisi director. Tapi kemudian Brendan Greene mundur dari depe posisi director karena ada proyek lain yang dia garap atau dia jalankan. Jadi begitu depe sekilas tentang pencipta dari game PUBG ini. Bagaimana, Bocil, tertarik untuk bermain? Saya suka. Oke. Oke, John, itu sekelumit berita, info, data, deng fakta seputar Brendan Greene yang notabene adalah pencetus atau pembuat game PUBG. Jadi bukan cuma sekedar tahu main, tapi kiranya ini boleh jadi pengetahuan for ngoni tentang sejarah, data, fakta tentang game PUBG ini. Makase banya so luangkan waktu for bauni. Kita deng Bocil yang lengkali kadang-kadang jadi joker ini mengucapkan banyak terima kasih. Sekali lagi, jangan lupa like, comment, subscribe. Oke, makase, John. Thank you. Bye bye.